Oke, lanjut man beru Tarigan anak sintua, masuk ku bas. Cepat sitik kae. Ini kok aku melit ke sepat. Kutembak ku kau. Melit-melit ko je erdalan. Kundul je. Oke, beru Tarigan anak sintua, begiken. Kam jelmana selama hidup di dunia, kam jelmana cerewet. Adi lit kenca adekndu suruhndu nukur gulen tah nuci piring, adi la ia nggit, mis keri gua pe banndu me. Tapi lit sisi baikna, beru Tarigan enda jelmana rajin, janah ia pintar. Senyum ka aku. Ence sada nari selain pintar, ia jelmana bersahabat. Jadi ia la pilih bulu, la pandang bulu, ras ise pe ia nggit berteman. Bagus, bagus. Jadi perban buen sisi baikndu, jadi kam masuk surga kae, sebelah jenda, sebelah kiri. Ha. Ku kiri. Oke, lanjut masuk, beru Perangin-angin anak sintua. Masuk ka, ulang ngintip-ngintip jena. Kupenjal ko kari jenda nari. Masuk. Jerkok je. Ndekah-ndekah kal je. Jerkok, la banci kundul. Singkirken kursi ena, singkirken. Kundulina ko kari. Oke. Beru Perangin-angin anak sintua. Selama kam geluh di dunia, kam jelmana gampang kal merajuk. Sitik-sitik nembuh, sitik-sitik nembuh. Kujuk-juk kapi kal terpipin ni. Tapi lit sisi baikndu, kam jelmana penyayang, peduli ras sopan. Pantesan dan dekah kal ku bas. Masuk. Bagi kami tina banji. Senyum. Meriah kokok ni. Meriah kokok nabani masuk surga. Eh, aku surga dage ken. Oke, lanjut, beru Ginting anak sintua masuk. Ih, itu tuh melir nari, balap nari, lenga pe suruh. Ya, kundul dage jen ya. Aku bacaken. Ya, beru Ginting anak sintua, kam jelmana percaya diri, ya. Pantesan dah lebe masuk, lenga pe suruh ku mis. Enda aku, enda aku. Tawa ino koji. Sip. Tapi sisi burukna kam jelmana mentel. Selain mentel, kam orangnya juga cuek. Cuek-cuek bebek. Jeng kari ukurna cuek-cuek je. Aku si jelma cuek-cuek e segat kenteku pe. Enggo, ulo ko je, ko je. Kudampesken pe kari. Dampesken ku neraka ena, adina si jelma-jelma mentel e. Abakken, abakken. Ki, jo. Oke, lanjut, beru Sembiring anak sintua, masuk ka. Iya. Arah pintu ka, ula arah jendela. Kutukulken kam kari.